Me ha thème eang, Famille, Évangile et Culture dans un monde en mutation. Ke ame ha thème anyin lakunyi ka habe: Löng ju, Than ame puco, Than ame ûhnehnamö. Écoute, Dieu parle. Tusi ta je Huliwa 2, de 1 à 13. Tusi eling ame puco bongon hwan ang. Un mama ame oo hnyi bong Pentekosa. Ame oo ka tavët hia thidhö, hnyi je hnyei hia. Ame oo un mama ka tavët helâe je aposetolo me je tavët adre hna öten Khong, les hommes pieux. Ame oo usa ang hnyi bong khaca, a bong Pentekosa. Hwigen ang ame ukuc hnyi je uma. Me ame oso tö je tavët. Lolo me ot ame tube tavët. Tö je hnyi umeiko gedo ga me oo. Hanu Kap eling ame oo kojin. Aba tusi me ame sela jo je dok ame mokutr hnyi hnyei. Ke helâe minya je hnyei hia. E ûcû he ka oo, ûcû hwan ang eling me je hnyei ame olo. L'érosion du littoral, le réchauffement climatique, la génération numérique. Je tavët ötin hia, ötin e labageju, e hwege ita labageju ka hmweledrany, hwan bia ita labageju ka Than, ka e ha mötr. Sune dalam, ötin he ka meko anyi ta je labageju ka Than. E longotu can ke Iesu he ka oo. Hanu e kap ame odhö. Unyi ge hna ha bono je mele. Hanu Kap, un mama ame löng, ame boboelö je dok hia. Kono helâe je hnyikutai sahaja. Ame ha verset 2 ka habe: Ke je hia adre me un mama me lolo, me ûhnehnamö kowa ka habe. Ie ûnya hnyei ame oo but hnyi wene ame kuc hnyin Hanu Kap. Hwan ang ame oo meko je hnan kume hnyi cai me eling. Hanu e kap ame oo he ka laba unyi je me oo ka wejin hnyi je hnyaba. Ie hunanyin un mama eling. Than ame ûca bong Pentekosa he ka boboelö me setö je dok hia thidhö, unyin je lat, me hnyei ota bi ka habe: Hawa ju ke anyam labageju kö inya. Inya, inya thibut mo unyi je dok hia. Inya mo unyi hwen mela me mene holo. Me je hwen bi umena hnyi inya bi. Un mama eling ame haimemena hna ca eling. Wale hna ame ha perofeta Joela hnyi dön 17 ka habe: Haingen Khong ka habe, hnyi ta je bong a biny, oge me he ka hingölö Hanu Kap hnyi hon tavët hia thidhö. Khong attachement ya hnyi uhin ko eling hna ha eling hna wen: Je retourne vers le Père et je vous enverrai le Saint-Esprit. Ot me lolo ame oo longotu hnyi kon tavët ae bë labageju. Tavët o ca öten Khong habe haba bi hanu hanun Khong Hanu Kap me ame laba unyin tavët minya ae bë labageju. Haba Than me ame betenge ge hna lao ame we hnyi ka elo moca me haojin me tu, les brebis égarées. Haba yoi Hanu Kap me helâ me yoi bafu me wili weruni kenye ya isakoi. Ujume oo me tusi, ujume oo hnyi hnyei. Ujume oo hnyi hnyei, ai a konyi koru. Ke je hwen bi eang. Ujume oo me ke hwen minya. Ke den bi nya tusi, nya Hanu Kap, nya Tusi Kap. Ale me oo ka kena nya Hanu Kap eling. Ame anime yera, ame anime yatin. Ke ka picumenga ötin kö a den Hanu Kap eling. Hanu Kap ua? U helâ me yevi nya komo he ka oo köu. Haba Hanu Kap anyitan me unyi ta usa khaca, nyanyitin je uma kap. Le premier temple est le cœur de chacun et chacune d'entre nous. À nous de le préserver. Hanu Kap me ûcû he ka ûcû, ûcû me ang. U me caa wâ ke u me löng bi je soin. Le vent, tu le sens, mais tu ne le vois pas. Tout comme l'amour, tu ne le vois pas, mais tu le ressens au plus profond de ton cœur, dans le temple de Dieu. Hanu Kap ame oo hnyi wen hues me nyapi. Ötine hit ûjengö, me ame he ka hom hadruö ta hnyi wen wenewi. Ame haa tusin Psaume 50, verset 15, ka habe: « Invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. » Salamo 50, verset 15. Ke hawö nya dö hnyi bong hwet, oge me he ka omeliö u, ke u me he ka oganö nya. Caa he ötin he ka hlöhlö, Hanu Kap anyin Than ame kic ga ta ije bong hia. À chaque souffle de vie, l'Esprit Saint de notre bon Dieu d'amour veille sur nous. « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas de regard inquiet, car je suis ton Dieu. » Ame haa Ésaïe 41, verset 10. Awe, caa ot bi, anyin a ka inya me u, caa hlöhlö bi, anyin a inya Khong öm, oge me he ka hwegiö u, eke, oge me he ka hadruö u, eke, oge me he ka tiö u, ge hnyamuk a metök anyi wisa. Hnyi wen a me oo hlöhlö, me oo can ûnmamö, Than ame haa ka habe: Caa hlöhlö bi, caa ot bi, ka inya me u. Hawa, ötine löng ka Than. Hawa ju ga nyam, labage ju ka Than Keriso hnyi hnyeling. Ame he ka elo me ötin hnyi je bong, wen so me wen wenen. Aba hnyi je bong anyi mötr monu mötr, ötine ole can e hu at ame ham je soi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour but he ka ole. Ke ne ka he but je bong me je soin, me ötine be nying ju ole garanyai. Can ötine hobo je so ame oo. Caa ûmeling, Than ame hip kötin wet, he ka elâm dok hnyin a ita labage ju, iwen je iwen so. Tecmö ju ötin, caa hlöhlö ötin, aba Hanu Kap, me ke hanu ae so, ame omelie ta hnyi je dok hia. Ûjene monu monu, metu metu Joko Iesu Keriso, Khong ame liliu me tö ka u. Toutes les difficultés ne viennent pas toutes du Père, mais ce sera notre confiance inébranlable en lui qui fera toute la différence. David savait comment œuvrer avec son roi quand il a proclamé : « Pour moi, la souffrance a été une bonne chose. Elle m'a appris ce que tu voulais. » Psaume 119, verset 7. Bong Pentekosa, bong anyin Hanu Kap, ke bong kötin he ka hawö löng a Khong ötin, me olea je manenang. Ötin hnyi xaca hia, je hunami he ka hawö löng hnyi xaca hia. Ötine omanenangö je nyabata, je uma kap, hia je kumeng anyi manenang he ka hai, he ka löng, he ka hawö löng a Khong, hawö löng a ien. Je sei bitin anyi tijoli. Caa hu bi ga ötin, ke hu bi ka u bi. Aba ot me hlöhlö me ka oo tibut hnyi je wen iwen hia. Aba bi Than ame haa ka habe: « Ne vous mettez en souci pour rien, mais en toute chose, exposez vos besoins à Dieu. Adressez-lui vos prières et vos requêtes, en lui disant aussi votre reconnaissance. » Philippiens 4, verset 6. Hanu Kap le, oleti, Than le, oleti can u me can mun, inya, anyik lap, anyik hunami, ik hnyei Iaai, je tawe hnyi Kanaky. Than le, u na he ju ka oxawe mun, me kic ga mun, o mun je lakö me caa wisa. Inonde-nous de ton Esprit Saint. Sois avec nous à chaque pas, à chaque souffle de vie. Nous sommes tous des ambassadeurs, des ambassadrices du ciel. Dieu a placé son esprit en vous. Jean 14, verset 17. Dieu a placé son esprit sur vous. Luc 4, verset 18. Dieu a placé son esprit en vous. 1 Jean 2, verset 27. Vous portez un trésor en vous. Vous êtes l'adresse de l'Esprit Saint. Hanu Kap ame oo hnyi bong Pentekosa he ka oxacai ötin, me tahem ötin, me hom hadruö ötin, hnyi ita je mötr hnyi je bong hia. Ötin a he ka ipsan, me poto central hnyi ita mötr. Béni soit ton saint nom. Bonne journée avec Dieu et soyez enveloppés de sa douceur. Amen.